Lucerito, ¿imanötaq quecanqui? Aquí bien, profe Rola, contenta, contenta, yo aquí tomando el sol. Ah, riquecaqran, shumaq perqacho quecanqui. Aumi, profe Rola, aprovecho y le consulto, porque hemos hecho nuestra promo virtual por teléfono, por Zoom nomás hemos acabado la primaria. Pero ahora la secundaria dice mi amigo que no quiere estudiar porque dice que así estudies y trabajes igual tienes tu dinero y que quiere ser comerciante para ganar más dinero. Así dice, pero yo ya estoy alistando mis cuadernos, todo para cuando mi profe me llame y hagamos la tarea. Ah, ya. Lucerito, tse noqata yarparatsiman uc historiata. A ver, a ver. Ya. Carqan uc nuna, shutin carqan Saul, ¿au? Ajá. Y Saulmi allapa terco nuna, pasepa pe nenqanta rureta munaq ima horapis, ¿au? Y pitapis mana wiyeta munaqtsu. Y tsemi ucpin ewarqan pe filisteocunawan guerraman peleaq. Pepis soldadoncunawan filisteocunapis. Pero pe musyarqan pe perdinan carqan. Pero nicayaptinpis, pena nerqan: "Noqa ewämi, ewämi." Y tsenam tseno ewecaptin, tse soldado filisteocuna shamurnin, llapanta ushariptin, petapis lanzawan ratecatsiyarqan. Y tsenam ratecatsiyaptin, pasepa antsashqa eqaquecacharnin, nerqan tse laduncho yanaqaqninta, nerqan: "Canan sí mejor que lanzawan paqwe noqata wanuratsime", nerqan. ¿Ya? ¿Imapaq? Mana taqe enemigontsic chiquimaqnintsic nunacuna mana roquyämänanpaq, mana maqayämänanpaq, mana allqutsiyämänanpaq, nishpa nerqan. Pero tse yanasan mana munarqantsu. Y mana munaptinnam, quiquin wanutsicurerqan. Y yanasanpis wanutsicurerqan hina canqa. Entonces Saul, rey Saul, ushacärerqan. Ushacärin. Pero ¿imatataq yachatsimantsic, Lucerito? Qam nimarqonqui amiguiquipaq mana estudieta munantsu, ¿au? Ajá. Seguro pe negociocho gananqa qelleta. ¿Imam pasacun? Negociopaq, qam quiquiquipa tiendequi cananta munanqui, qam chacracho murupaquita munanqui, ashmequicuna, animalniquicuna wateta munanqui, llapanpaqpis allapa precisan estudio. ¿Imanir? Tsecho yachacuntsic matemáticacho, allapa cäyinantsicpaq, mas atscata miratsinapaq negociota, o qelleniqui mirananpaq o mana mirananpaq tseta cäyintsic. Y qam, por ejemplo, artista, cante qamta gustashunqui allapa, qotsi, ¿au? Entonces tsepaqpis nota musicalcunata yachacunqui. Entonces estudiaptiqui mas alli profesional canqui. Ah, tiene razón. Y entonces canan amiguiqui, yanasequi, tal vez tse mana alli decisionta tomanqancho, mana estudieta munanqancho, ware warätin peor ni negociantepis canqatsu. Quiquin yarpenincho pe puedeq tuconqancho, yachaq tuconqancho mana allicho ishquinqa. Entonces wamracuna, qamcuna consejocunata chasquiyë, qamcuna papäniquita mamäniquita wiyayë, y estudiopaq estudiashun, o imatapis willamanqantsicta cäsucushun, porque consecuenciacunam mana alli canqa y tsechoraq llaquicushun. Ay, ya. Gracias, profe Rola. Yo le voy a aconsejar a mi amigo y a todos mis amiguitos del colegio también. Muchas gracias y voy a estudiar con más ganas, con más entusiasmo. Ya, Lucerito, tseno captin pasecashaq. Ewallä, Lucerito. Ewallä. Ewallä, wamracuna. Ewallä.